Hi, and how's it going, folks? I'm Scots Dragon, and this is Dead by Daylight. In this video, we will be playing as the nurse. If you enjoy the video, don't forget to drop us a like and a subscribe. Enjoy! I hope you enjoyed that, folks. I know I did. If you enjoyed it, drop us a like and a subscribe. Cheers for watching. Take care.